Assalamualaikum, taman-taman semua, sahabat Baku Bantu di mana saja berada. Mohon dukungannya untuk channel ini dengan cara subscribe, like, share, dan komen. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng. Terima kasih atas dukungannya. Assalamualaikum. Halo, basudara samua, sahabat Baku Bantu. Saat ini beta lagi berada di Taman Pattimura Ambon. Hello guys. Halo guys. Gempa guys. Tidak berpotensi tsunami, tapi libur. Ada. Ternyata orangnya ada di sini. Orangnya ada di sini. Orangnya ada di sini. Eh, sabar. Nah. Sebelumnya katong lihat video dulu. Iya, lihat video dulu. Lihat video. Katong lihat video dulu. Lihat dulu. Guys e, beta paling suka gempa-gempa bagini e. Gempa seng berpotensi tsunami, tapi berpotensi libur e. Kalau salah apa tau e? Beta kayak bagaimana e? Gempa ini paling enak sudah. Kan mana kata semua? Gempa tidak berpotensi tsunami, tapi berpotensi apa? Libur. Eh, libur, guys. Kita berpotensi libur. Libur. Oh my God, libur. Guys e. Guys e. Beta penasaran, guys. Langsung saja katong panggil dia, guys. Mari, guys. Jepo. Wow, kita mau tanya-tanya nih. Guys. Guys. Bagaimana, guys? Guys di sini, guys. Guys. Kelas berapa, guys? Kelas 3. Wah, kelas 3 SMP? Iya. Kelas 3, SMP mana? SMP mana? SMP mana dulu nih? SMP Negeri 14 Ambon. Waduh, SMP Negeri berapa? SMP Negeri 14 Ambon. SMP Negeri 14 Ambon. 14 Ambon. Datang deng sapa malam ini? Deng kaka. Deng kaka? Deng kaka. Mana kakanya? Di situ. Ada, ada. Oh, ada nih. Deng guru-guru seng ada? Seng. Oh, besok dipanggil ya. Iya, kenapa ini mau tanya dulu. Jepo nih asal dari mana nih? Dari Romoni. Romoni. Oh, pantasan logat. Bagus sekali, guys. Bagus ya, guys. Guys, kayaknya langsung besok bikin channel YouTube ini. Iya, iya. Nah. Gimana tadi? Itu videonya kapan tadi? Iya. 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 Pertama upload taruh di mana dulu nih? Seng, tadi di grup sa. Oh, di grup sa. Taruh di grup mana? Di grup tamang-tamang sekolah. Teman-teman sekolah. Grup teman-teman nih memang e. Pegang mic, guys. Guys ini, guys gugup sekali. Pegang kamera, loh. Iya. Lancar. Lalu kenapa sampe itu, bikin yang "Halo, guys"? Iya, kenapa? Iseng-iseng sa. Iseng-iseng sa, iya. Kayak jang trauma tuh. Iya. Betul, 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 betul. Benar, benar. Supaya jangan trauma e. Iyo, di saat yang lain takut tetap apa? Santai. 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 Supaya jangan panik e, tegang e. Iya. Mantap. Terus waktu su viral, sapa yang kasih tahu waktu su viral? Lia sandiri. Lia sandiri? Langsung perasaan bagaimana? Wih, itu viral nih. Wih. Itu viral ya? Luar biasa. Luar biasa. Ya, langsung jadi artis Ambon nih. Langsung jadi artis Ambon. Namanya Jepo Bencana. Waduh. Bukan lah. Jepo, halo guys. Iya. Ada rencana lagi untuk bikin itu? Bikin konten nih? Jang lai. Jang lai, ya? Kenapa? Kalo saya bikin konten, nanti bisa ada gempa lai, ya jang lai. Tapi ini ya, ini kan dong banya bilang kata, apa sudah ada apa gitu. Pokoknya pesan untuk ade pung tamang-tamang bagaimana supaya ade-ade tamang-tamang jang trauma gitu-gitu. Seng ada? Seng ada, ya? Aduh, katong tepuk tangan dong untuk Jepo. Jepo. Ya. Danke, Jepo. Danke, Jepo. Luar biasa sekali. Dulu di situ. Oke, guys. Hati-hati, guys. Nah, katong akan dihiburkan lagi dengan hip hop nih, tamang-tamang. Biar seng dingin. Basudara jang mara, beta pake kacamata bukan karena sombong. Tapi memang mata ada hancur. Mata ada saki, beta minta maaf, bukan seng menghormati. Beta deng Jona malam ini akan membawakan beberapa karya. Ini semoga bisa memberikan kekuatan kepada basudara yang terdampak gempa dan juga bisa menggerakkan basudara untuk mari sama-sama katong bantu katong punya saudara-saudara yang ada susah. Judulnya BMKG, Batal Mangantuk Karena Gempa. Ini karena beta seng tidor-tidor deng beta tamang-tamang gara-gara gempa ini. BMKG, jang marah. Kalo gempa balong bisa ale deteksi, tolong jang biking orang terinfeksi. Dong ada saki. Jang biking dong terinfeksi deng sagala macam carita fiksi deng penglihatan yang imajinasi. Orang mati itu bukan animasi. Air mata tabanting bukan halusinasi. Jadi stop biking kontroversi. Jang baku bola-bale deng spekulasi. Tenang, waspada, terima informasi lalu konfirmasi. Cek BMKG, bukan belajar gosip macam televisi. Jang tiop basudara pung talinga deng bisi-bisi. Jang ambor racong di atas cinta yang Antua su kasi. Hidup ini, apapun yang katong biking ada konsekuensi. Rindu, cinta, luka, kehilangan, akang ada pung frekuensi. Ada gempa di tampa, bisa dirasakan di kaki. Ada hampa di dada, bisa rasakan di hati. Dua-dua sama-sama setengah mati. Usia hidup ada durasi. Jarak kuatir pasti ada spasi. Kalau dengar eso tsunami, jangan lupa masih ada iman yang musti ale salami. Manusia biking omong kosong jadi booming, mar seng bisa tau apa yang terjadi di bumi. Orang-orang yang rasa taku kas toro kering, tagal seng bisa tau rahasia yang coba dong pahami. Mari tetap tenang, basudara. Mari tetap sombayang. Galap pasti hilang. Galap pasti hilang. Galap pasti hilang. Galap pasti hilang, saudara saya. Itu yang kedua. Mari katong baku bantu, ini beta punya satu konten juga, baku bantu. Dalam kondisi galisa macam begini, katong samua seng sono. Pikiran kacau kiri kanan, taku segala macam hal, sensitif dengan segala macam suara. Ada orang setengah mati, tagal jauh dari keluarga. Ada yang manangis karena keluarga meninggal akibat gempa, ada yang akibat kepanikan. Ada yang sementara saki musti bawa lari ke tampa pengungsian. Yang di Ambon su lari ke gunung, yang di Seram su lari ke gunung, yang di Maluku Tengah su lari ke gunung. Samua hidup dalam terpal, di walang, makan seadanya, dan cuma punya satu tujuan, aman. Tagal samua itu, tolong jang biking hal bodo. Jang sebar audio yang seng entos-entos. Stop biking video yang nau-nau, sengaja seng maso akal. Stop pancuri deng cara bataria aer nae. Stop hina, stop so suci, stop mabo dolo, stop main king dolo, stop goyang TikTok dolo, stop selfie deng caption yang ane-ane dolo. Samua ini hal yang terpenting, basudara, dalam situasi gempa. Sekarang yang musti katong lakukan adalah baku jaga, baku kas inga, baku bantu. Sebar informasi yang batul dari BMKG. Seng usah biking teori sandiri, seng usah tafsir ane-ane sandiri, seng usah upload video yang lama-lama biking orang panik. Seng usah dengar isu jam 3, Tanta Fani, jam 9, tanggal 9, seng usah. Kontrol jari, kontrol nurani, kontrol hati. Sekarang yang orang butuhkan itu perhatian, bantuan, makanan, minuman, obat-obatan, tenaga kesehatan, tarpal, kaing salimut, kebutuhan bayi, lansia. Jadi mari doakan dan topang para relawan. Topang para relawan. Tolong stop baku tuduh, stop pencitraan, stop kepentingan politik, stop samua itu. Samua orang butuh bantuan murni dari hati, bukan dari partai. Mari refleksi masing-masing. Apa yang harus katong benahi sambil siap hadapi hari ini deng eso yang akan katong lalui? Yang akan terjadi, seng ada yang tau. Ada yang bisa ramal, mar bukang yang menentukan. Katong sombayang, serahkan par Yang Kuasa. Jang lupa, laeng lia laeng. Itu katong pung kekuatan. Laeng lia laeng, itu katong pung kekuatan. Itu yang biking katong Maluku sampe oras. Laeng lia laeng, laeng sayang laeng. Itu katong pung kekuatan. Itu yang biking katong